میں اپݨی زندگی اچ جیڑھی پہلی مزدوری کیتی ہے، او ہے سون حلوہ ویچݨ۔ 2005 دے وچ مالاکنڈ دا ایریا، سوات دا ایریا ہے، اتھاں کر ہک پھٹا لڳا ہویا ہوندا ہے، اتھائیں کنے میں 6 مہینے کم کیتا ہے۔ سٹارٹ اچ، ول چلدا رہ ڳیا۔ اتھائیں کر پہلی مزدوری ہے اور 1500 روپے مہینہ میری تنخواہ ہے۔ تساں ݙسو، تہاݙا پہلا کم، پہلی مزدوری کیا ہے اور کتنا تنخواہ ہے، کیڑھی جگہ تے ہے، یہ لازمی ݙسو۔ اور پہلی مزدوری کوں کݙاں تساں نہیں بھلݨا۔ اتھاں میکوں فائدہ کیا تھیا؟ میں پٹھان دے علاقے ہامی، سوات، میکوں اردو الاوݨی پوندی ہے۔ ݙوجھا، کیونکہ میں پردیس اچ ہامی، میں پبلک ڈیلنگ سکھیا۔ تریجھا، کسٹمر کوں ڈیل کیویں کرݨا ہے، کسٹمر کوں ویچݨا کیویں ہے، اوں کسٹمر کوں ویچݨا ہے جیکوں اردو وی نہیں آندا، سرائیکی وی نہیں آندا، اور میں اوکوں سون حلوہ ویچݨا ہے۔ او بس ݙو ترے لائناں رٹے ہوئے ہوندے ہن، او آہدے، ہاں، مڑا ڈبہ پہ څو دے، اے ڈبہ کتنے دا ہے؟ تے اساں ولا ریٹ پکائی کھڑے ہاسے، یو سل، دوہ سل، درې سل، څلور سل، ریٹ اوں ویلے، ہݨ تاں بھل ڳئے، یاد کیتے کھڑے ہاسے تے ڈیل کریندے ہاسے۔ اوں مزدوری دا اتنا فائدہ تھیا، میں اپݨی عمر کنے زیادہ تے جلدی میچور تھی ڳیوم۔ مطلب، جیویں ساݙے سرائیکی ٻال ہوندن، ڈھلے، لٻڑ، تے 25 سال دے ہوندن، تاں عقل انہیں دا 15 سال والا ہوندے۔ میݙا ایں تھیا کہ اگر میں 15 سال دا ہامی، تے عقل میݙی 25 سال دی ہئی۔ میں میچور تھی ڳیوم، میں وݙا تھی ڳیوم۔ اور ہیں وجہ کنے میکوں اپݨی ہسٹری نہیں بھلدی، اور میں اپݨے آپ کوں مطمئن سمجھینا، کمفرٹیبل سمجھینا، جیلے میں اپݨے ڳالھیں تہاݙے نال شیئر کرینا۔ اکثر مارکا اعتراض کریندن، ہیں سئیں، تساں اپݨا اے سٹوریاں کیوں ݙسیندے وے؟ کنہیں کوں تکلیف ہی تھیندی ہوسی کہ یار، اے کیوں ہر ویلے لباڑ ماری پیا؟ ݙسݨ دا مقصد اے ہوندے کہ تہاݙے سامݨے جیڑھا بندہ ٻیٹھے، او کوئی سونے دا چمچ گھن کے پیدا کائنی تھیا۔ او ہک مزدور ٻال ہے، او اپݨی محنت مزدوری کر کے، پڑھ لکھ کے، ولا سکل سکھ کے، اپݨے آپ کوں ایں قابل بݨائی ودے کہ عزت نال زندگی گزریندا پئے۔ اگر تساں قسم کھادی کھڑے وے کہ میں مزدوری اچ زندگی گزارݨی ہے، تے تساں او قسم کوں تروڑ ݙیو۔ اگر تساں شارٹ کٹ دے چکریں چ وے کہ میکوں رات دا ستا پیا ہوساں، ہک چھو منتر یا ہک ایپلیکیشن ملسی، جیندے اتے میں کلک کریساں تے سویرے میں ہزاراں ڈالر دا مالک ہوساں، ایں سوچ کوں ختم کر ݙیو۔ تساں جسٹ ہک اچھی جہیں سکل پکڑو، ہک اچھا جہیں استاد پکڑو، اوندے پچھوں کھڑو، 6 مہینے، 8 مہینے، سال لا ݙیو، قابل بݨو، پیسہ کماؤ۔ ولا ہک ݙینہہ ہووے، تہاݙے تلے گاڑی ہووے، تہاݙے نال تہاݙے دوست بھرا ہوون، ٹیم ہووے، تساں مہینے دا 15، 20 لکھ روپے کماندے ہووو، ولا تساں ٻہہ کے ایویں ویڈیو بݨاؤ اور لوک تہاݙی ویڈیو ݙیکھے، تہاݙیاں مثالاں سݨے تے اپݨی اولاد کوں تہاݙیاں مثالاں ݙیویں۔ ایہو گول چا بݨاؤ، ہیکوں حاصل کرو تے وسدے رہو۔ کتھوں ݙیہدے پئے وے؟ سردی دی کیا پوزیشن ہے؟ لازمی کمنٹ کرو۔